Everyone, it's Nilima and welcome back to my channel and welcome to my birthday vlog. Actually, I'm filming this on 21st December 2024 and today I'm turning 26. You know, I didn't even realize like I'm 26 now. I feel like I'm 18 only. But by the way, I've decided to give this year more time to myself, just because, you know, I really realized like how important it is to prioritize my mental health and my well-being, especially this month. So I'm so, so grateful to you guys for all the supports and love, and I'm hoping you guys love my vlogs also. Anyway, let me tell you the plan for today. Actually, I'm planning to have dinner outside, you know, at a restaurant, with my mom, with my sister, and with my brother-in-law. But my father, he won't come because his health is not so good these days. So he will stay at home. So anyway, cheers to 26 and let's have a great day. Actually, I haven't prepared anything, so let's go and let's get started. ꯑꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝ, ꯑꯩ ꯁꯝ ꯀꯩꯀꯥ ꯂꯣꯏ ꯁꯦꯝꯕ ꯂꯣꯏꯔꯦ, ꯀꯦꯕꯁꯨ ꯂꯣꯏꯔꯦꯕꯀꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯗ꯭ꯔꯦꯁꯁꯦ ꯂꯤꯇꯜ ꯕꯣꯛꯁꯇꯒꯤ ꯊꯥꯕꯤꯔꯛꯄꯅꯦ꯫ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯁꯦꯠꯇꯣꯏ ꯗ꯭ꯔꯦꯁꯁꯦ ꯁꯤꯒꯤꯁꯤꯅꯦꯕꯀꯣ꯫ ꯁꯤꯁꯦ ꯁꯦꯠꯇꯣꯏꯅꯦ꯫ ꯑꯗꯣ ꯁꯤꯁꯦ ꯂꯤꯇꯜ ꯕꯣꯛꯁꯇꯒꯤ ꯊꯥꯕꯤꯔꯛꯄꯅꯦ꯫ ꯑꯗꯣ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯣꯏꯅ ꯗ꯭ꯔꯦꯁ ꯃꯉꯥꯅꯦꯕꯀꯣ, ꯗ꯭ꯔꯦꯁ ꯃꯔꯤ ꯑꯃꯒ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯃ ꯑꯩ ꯀꯣꯟꯅ ꯐꯖꯅ ꯍꯣꯜ ꯇꯧꯖꯔꯛꯀꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣꯒꯤ ꯕꯔꯊꯗꯦꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩ ꯁꯤꯒꯤ ꯗ꯭ꯔꯦꯁꯁꯦ ꯁꯦꯠꯀꯦꯅ ꯇꯧꯕꯅꯦꯕꯀꯣ꯫ ꯑꯗꯣ ꯃꯣꯏ ꯁꯤ ꯗ꯭ꯔꯦꯁ ꯐꯦꯕ꯭ꯔꯤꯛꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯐꯩ꯫ ꯑꯩ ꯀꯣꯟꯅ ꯔꯤꯚ꯭ꯌꯨꯁꯦ ꯐꯖꯅ ꯃꯊꯪꯗ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯑꯃꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯦꯝꯃꯒ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯛꯀꯦꯕꯀꯣ꯫ ꯑꯗꯣ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯁꯤ ꯁꯦꯠꯇꯣꯏꯅꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯁꯦꯠꯂꯁꯦ꯫ ꯂꯥꯛꯑꯣ, ꯀꯝ ꯑꯣꯟ꯫ ꯌꯦꯅ ꯄꯤꯌꯣ, ꯌꯦꯅ꯫ ꯆꯦꯆꯦꯅ꯫ ꯍꯦꯄꯤ ꯕꯔꯊꯗꯦꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ? ꯍꯥꯏꯔꯣ, ꯍꯥꯏꯔꯣ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯣꯅꯦ, ꯑꯝꯇ ꯍꯥꯏꯔꯣꯅꯦ꯫ ꯆꯦꯆꯦꯗ ꯄꯤꯒꯗꯕ ꯍꯦꯄꯤ ꯍꯥꯏꯗꯤꯌꯦ, ꯕꯔꯊꯗꯦ ꯃꯥ, ꯍꯥꯏꯔꯒꯁꯦ꯫ ꯑꯝꯇ ꯍꯥꯏꯌꯨ꯫ ꯍꯦꯄꯤ ꯕꯔꯊꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯣꯁꯦ꯫ ꯐꯖꯅ ꯍꯥꯏꯌꯨ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯣ, ꯍꯥꯏꯔꯣ, ꯐꯖꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣ꯫ ꯍꯦꯄꯤ ꯕꯔꯊꯗꯦ ꯀꯥꯏ ꯈꯨꯍꯥꯏꯒꯁꯦ ꯌꯦꯡꯉꯨ꯫ ꯆꯦꯆꯦ ꯊꯥꯡꯖꯧ ꯅꯪꯁꯦ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯣ꯫ And this is the outfit of the day. ꯁꯤꯁꯦ ꯑꯩ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯥꯎꯠꯐꯤꯠꯅꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯃꯣꯏ ꯂꯤꯇꯜ ꯕꯣꯛꯁꯀꯤꯗꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯏꯪꯉꯦꯕꯀꯣ, ꯑꯗꯨꯗꯨꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯕ꯭ꯂꯦꯖꯔꯁꯤꯃ ꯂꯤꯠꯁꯜꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯤꯆꯦ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯑꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯃꯈꯥꯗ ꯀꯨꯝꯊꯈꯤꯒꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯎꯠꯂꯛꯑꯒꯦ ꯃꯌꯥꯝ꯫ ꯕꯥꯏ ꯕꯥꯏ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯦ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯦ꯫ ꯃꯣꯏ ꯂꯥꯛꯇꯣꯔꯦ꯫ ꯕꯔꯊꯗꯦ ꯑꯩꯒ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯅꯨꯄꯤ, ꯑꯩꯒ ꯕꯔꯊꯗꯦ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯉꯥꯡ꯫ ꯌꯦꯁ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯕꯥꯗꯤ ꯆꯠꯁꯦ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯅꯪ ꯋꯥꯡꯉꯦ꯫ ꯑꯩꯔꯣ? ꯃꯁꯥ ꯑꯩ ꯋꯥꯡꯉꯤꯗꯨꯗꯤ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯅ꯫ ꯌꯧꯔꯛꯑꯦ ꯃꯊꯛꯇ꯫ ꯃꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯁꯤꯒꯅꯦ ꯑꯩꯒ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯩꯁꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥꯅꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯦꯅꯦ, ꯑꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯇꯩꯒ꯫ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯆꯨꯝꯃꯝꯃꯅꯤꯅꯦ ꯃꯤꯡꯊꯣꯜꯁꯦ꯫ ꯅꯍꯥꯟ ꯅꯣꯏꯅ ꯃꯤꯡꯊꯣꯜ ꯂꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕ꯫ ꯐꯝꯃꯁꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯤꯁꯇꯔꯅ ꯄꯨꯕꯤꯔꯛꯏꯁꯦ ꯌꯦꯡꯉꯣ꯫ ꯁꯤꯕꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥꯗꯧꯅ ꯃꯣꯏꯅ ꯕꯦꯕꯤ ꯇꯨꯛ ꯇꯨꯛ ꯇꯩ ꯂꯩꯔꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯕ꯫ ꯕꯦꯕꯤ ꯇꯨꯛ ꯇꯨꯛ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯒꯤꯐꯠꯁꯤꯕꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥꯗꯧꯅ ꯕꯦꯒ ꯀꯥꯏ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯉꯁꯥꯏ ꯊꯥꯕꯗ꯫ ꯕꯦꯕꯤ ꯇꯨꯛ ꯇꯨꯛ ꯑꯩ ꯁꯤꯗꯒꯤꯒ ꯂꯩꯕꯤꯔꯦ꯫ ꯅꯠꯇꯦ, ꯃꯥꯒꯤꯗꯤ ꯀꯦꯛꯇꯣ ꯑꯣꯏꯗꯣꯏꯅꯦ꯫ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯃꯃꯥꯅꯤꯁꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯥꯛꯏꯁꯦ ꯃꯣꯏ ꯀꯦꯐꯦꯁꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯩꯐꯨꯒ ꯄꯤ ꯍꯥꯏꯕ, ꯃꯩꯐꯨ ꯇꯤꯛꯑꯒꯅꯦꯕ ꯂꯥꯛꯏꯁꯦ꯫ ꯌꯥꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯝ ꯅꯝꯕꯤꯔꯛꯑꯣ, ꯑꯩ ꯃꯩꯐꯨ ꯇꯤꯛꯑꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯖꯔꯒꯦ꯫ ꯌꯦꯡꯉꯣ, ꯑꯩꯒꯤ ꯕꯔꯊꯗꯦꯒꯤ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯉꯁꯤ꯫ ꯄꯨꯀꯥ ꯔꯦꯁꯇꯨꯔꯦꯟꯇꯇ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯕꯔꯊꯗꯦꯒꯤ꯫ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯆꯤꯆꯦ, ꯏꯃꯥ꯫ ꯍꯥꯏ ꯒꯥꯏꯁ ꯇꯧꯔꯣ꯫ Hi guys. ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯦ ꯂꯩꯔꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯇꯩ ꯂꯩꯔꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥ ꯄꯨꯡ ꯀꯟꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤ ꯔꯦꯁꯇꯨꯔꯦꯟꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯥꯛꯑꯦ꯫ ꯃꯥꯗꯤ ꯀꯟꯅ ꯃꯩꯐꯨ ꯇꯤꯛꯏ꯫ ꯈ꯭ꯋꯥꯡꯗ ꯌꯥꯏꯔ ꯐꯝꯃꯒ꯫ ꯈ꯭ꯋꯥꯡ ꯌꯥꯏꯔ ꯐꯝꯃꯛꯈꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯥꯏ꯫ ꯌꯦꯡꯉꯣ꯫ ꯌꯥꯏ, ꯌꯥꯏ꯫ ꯀꯩꯅꯣꯒꯤ ꯑꯃꯁꯨ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯑꯦ꯫ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯃꯥ, ꯅꯪ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤꯗꯣ? ꯄꯦꯛꯀꯤꯡ ꯇꯧꯔꯣ ꯅꯕꯥꯒꯤ꯫ ꯃꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯕꯥꯒꯤ ꯌꯣꯝꯃꯒ ꯄꯨꯕꯤꯈ꯭ꯔꯁꯤ꯫ ꯇꯟꯖꯥꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯕꯥꯁꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯔꯛꯏꯕ ꯃꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯩꯐꯨꯁꯤꯒ꯫ Okay. Thank you so much. Thank you. Happy birthday, happy birthday. ꯃꯃꯥꯁꯤꯗ ꯐꯝ ꯂꯥꯛꯑꯁꯦ ꯌꯥꯔꯕ꯫ ꯌꯥꯅꯤ, ꯌꯥꯅꯤ꯫ ꯋꯥꯎ! ꯌꯦ! ꯅꯤꯂꯤꯃꯥ ꯀꯥꯏ ꯊꯥꯏ꯫ ꯊꯥꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯀꯩ ꯍꯥꯏ ꯊꯥꯎ ꯍꯥꯏꯅꯣ? Happy birthday to you. Happy birthday ꯊꯥꯊꯣꯏ. ꯕꯔꯊꯗꯦ ꯒꯔꯜꯗ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯆꯔꯤ꯫ Happy birthday, Thathoi. Thank you. Thank you. ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯛꯑꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯣ? ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯇꯥꯔꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣ, ꯀꯦꯟꯗꯜ ꯀꯩꯀꯥ ꯁꯦꯝꯕꯤꯔꯣ꯫ ꯆꯍꯤ ꯃꯁꯤꯡ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯄ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯑꯁ, ꯃꯤꯉꯣꯟꯗ ꯆꯨ ꯍꯥꯏꯅꯤ꯫ ꯆꯨꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣ? ꯅꯪꯒꯤ ꯀꯦꯟꯗꯜꯅꯤꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯩꯁꯨ ꯀꯥꯏꯗꯦ ꯀꯩꯅꯣ꯫ ꯀꯦꯟꯗꯜ ꯑꯃꯃꯝꯅ 10 10 ꯑꯣꯏꯗꯣꯏꯔꯣ? ꯃꯃꯥꯁꯨ ꯐꯝꯕꯤꯔꯛꯑꯣ ꯁꯣꯝ ꯁꯥꯏꯠꯇ꯫ ꯃꯥ ꯍꯥꯟꯅ ꯇꯧꯔꯣ꯫ ꯐꯣꯇꯣ ꯅꯝꯕꯤꯌꯣ꯫ Ready, one, two, three. Happy birthday, happy birthday. ꯑꯃꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯥꯏꯔꯣ꯫ ꯋꯥꯎ꯫ ꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯦꯅ ꯂꯩꯕꯤꯕ ꯀꯦꯛ꯫ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯉꯣ꯫ ꯃꯃꯥꯅꯁꯨ ꯋꯤꯁ ꯇꯧꯔꯤꯒꯦ꯫ ꯀꯦꯃꯦꯔꯥꯃꯦꯟ꯫ ꯌꯥꯔꯦ, ꯌꯥꯔꯦ꯫ Happy birthday, ꯗꯥꯏꯔꯦꯁ꯫ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯃꯩ ꯀꯣ ꯀꯣ ꯀꯣ꯫ ꯃꯩ ꯍꯥꯟ ꯃꯨꯊꯠꯂꯣ꯫ Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Thadoi. ꯀꯦꯟꯗꯜꯗꯣ ꯂꯧꯊꯣꯛꯑꯣ꯫ ꯅꯪ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯣ ꯅꯪꯅ꯫ ꯀꯛꯑꯣ, ꯀꯛꯑꯣ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯃꯥꯗ ꯍꯥꯟꯅ ꯄꯤꯖꯔꯣ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯦ ꯆꯨꯔꯦ꯫ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯃꯆꯥ ꯑꯝꯇꯪ ꯌꯥꯔꯦꯗ꯫ ꯌꯥꯝ ꯃꯌꯥꯏ ꯋꯥꯏ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯣ꯫ Happy birthday, happy birthday. Thank you. ꯌꯥꯔꯦ, ꯌꯥꯔꯦ꯫ Ready, ready, one, two. Happy birthday. ꯌꯥꯔꯦ꯫ ꯑꯁ, ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ꯫ ꯃꯥꯏ ꯀꯦꯃꯦꯔꯥꯁꯦ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯝꯃꯒ ꯑꯗꯨꯒ꯫ ꯌꯥꯔꯦ, ꯌꯥꯔꯦ, ꯆꯞ ꯆꯥꯔꯦ꯫ One, two, three. ꯏꯟꯕꯤꯔꯣ, ꯏꯟꯕꯤꯔꯣ꯫ Thank you. Forever young. ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯩꯅꯣꯗ ꯉꯁꯥꯏ ꯊꯥꯡ ꯑꯆꯧꯕꯗꯣ ꯄꯤꯔꯝꯕꯗꯥꯏ? ꯊꯥꯡꯀꯠꯂꯛꯑꯝꯃꯣ, ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯦꯛꯇꯣ ꯌꯥꯔꯦ꯫ ꯏꯜꯂꯔꯁꯤ꯫ ꯆꯥꯔꯒꯦ꯫ ꯆꯥꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯥꯖꯔꯒꯦ꯫ ꯆꯥꯔꯣ ꯌꯥꯔꯦ, ꯏꯟꯈ꯭ꯔꯝꯅꯤ꯫ ꯌꯥꯝ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯪꯗꯦ꯫ Thank you, thank you. How we doing? ꯁꯣꯝꯗꯗꯤ ꯀꯦꯃꯦꯔꯥ ꯅꯝꯕꯤꯌꯨ ꯌꯥꯗꯕꯤꯗ ꯀꯟꯅ ꯕꯣꯔꯥ ꯅꯝ ꯂꯩꯖꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯅꯦ꯫ ꯉꯥ, ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯤꯅ ꯌꯦꯟ꯫ ꯗꯤꯅꯔꯁꯦ ꯆꯥꯗꯣꯔꯦ꯫ ꯆꯥꯛ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯑꯗꯣ? ꯆꯥꯛ ꯍꯥꯡꯇꯣꯛꯄꯤꯔꯣ꯫ ꯍꯥꯞꯄ ꯍꯧꯔꯁꯦ꯫ ꯆꯥꯛ ꯆꯤꯆꯦ ꯍꯥꯞꯄꯤꯔꯛꯑꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯝ ꯏꯔꯣꯝꯕ ꯀꯣꯠꯅꯕ ꯑꯣꯏꯔꯣ ꯃꯥ ꯅꯪ ꯑꯗꯨ꯫ ꯄ꯭ꯂꯦꯠꯇꯣ꯫ ꯃꯅꯤꯡꯒ ꯕꯪ ꯕꯪ ꯈꯥꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯦꯅ ꯊꯤꯕꯤꯔꯤ꯫ ꯆꯥꯛꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯍꯥꯎꯗꯧ ꯃꯥꯜꯂꯦ꯫ ꯌꯥꯝꯁꯨ ꯐꯖꯕꯅꯦ ꯃꯣꯏꯁꯤ ꯃꯐꯝꯁꯦ꯫ ꯃꯊꯦꯜ ꯂꯣꯏ ꯁꯨꯔꯦ꯫ ꯉꯥ ꯂꯩꯔꯦ, ꯁꯂꯥꯗ ꯂꯩꯔꯦ, ꯌꯦꯟ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯆꯥꯕ ꯍꯧꯔꯒꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ꯫ ꯑꯗꯨ ꯃꯌꯥꯝ, ꯑꯩꯁꯦ ꯕꯔꯊꯗꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯔꯦ, ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯃꯃꯥꯒ ꯆꯥꯛ ꯀꯩꯀꯥ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯒ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯍꯜꯂꯛꯑꯦꯕꯀꯣ꯫ ꯑꯗꯣ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯦꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯒꯤꯐ ꯑꯃ ꯄꯤꯔꯛꯑꯦꯕꯀꯣ꯫ ꯁꯤꯁꯦ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯀꯥꯟꯗ ꯍꯥꯡꯇꯣꯛꯑꯣꯌꯦ꯫ ꯑꯗꯣ ꯁꯤ ꯍꯥꯡꯇꯣꯛꯑꯒ ꯌꯦꯡꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤꯀꯣ ꯃꯌꯥꯝ꯫ ꯑꯌꯥ, ꯃꯃꯤꯡ ꯀꯩꯝ ꯏꯔꯛꯇꯤꯌꯦ꯫ ꯋꯥꯎ! ꯐꯖꯩ ꯌꯥꯝꯅ꯫ ꯑꯌꯥ, ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ, ꯄꯟꯗꯥ ꯃꯆꯥꯅꯦ꯫ ꯑꯩ ꯍꯟꯗꯛꯁꯦ ꯄꯟꯗꯥ ꯌꯥꯝ ꯐꯪꯉꯦ꯫ ꯑꯌꯥ, ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯦꯟ ꯀꯩꯀꯥ ꯍꯥꯞꯅꯕꯅꯦ꯫ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤ, ꯌꯥꯝꯅ ꯀ꯭ꯌꯨꯠ ꯈꯨꯑꯣꯏꯁꯦ ꯌꯦꯡꯉꯣ꯫ ꯑꯌꯥ, ꯐꯖꯩ ꯌꯥꯝꯅ꯫ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯝꯖꯔꯦ꯫ ꯊꯦꯡ ꯌꯨ ꯁꯣ ꯃꯆ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯤꯆꯦꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯇꯩꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯒꯤꯐꯁꯦ꯫ ꯁꯤꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯩ, ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯌꯦ, ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯝꯖꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯉꯁꯥꯏ ꯆꯠꯄꯗꯣ, ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯃꯐꯝꯗꯣ, ꯃꯣꯏ ꯔꯦꯁꯇꯨꯔꯦꯟꯠꯇꯣ, ꯃꯃꯤꯡꯗꯣ ꯄꯨꯀꯥ ꯔꯦꯁꯇꯨꯔꯦꯟꯠ ꯑꯦꯟ ꯀꯦꯐꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦꯕꯀꯣ꯫ ꯑꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯍꯥꯎꯋꯦ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯌꯥꯝ ꯍꯥꯎꯋꯦ꯫ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯃꯣꯏꯅ ꯁꯦꯝꯕꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯗꯤꯅꯔ ꯍꯥꯏꯔꯒꯁꯨ ꯗꯤꯅꯔꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯥꯏꯠ ꯗꯤꯁꯀ ꯃꯌꯥꯝ ꯍꯥꯞꯄꯒ ꯌꯥꯝ ꯍꯥꯎꯅ ꯁꯦꯝꯕꯤꯕꯗꯣ, ꯑꯗꯨꯗꯣ ꯌꯥꯝ ꯄꯦꯟꯖꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯒꯤꯗꯤ ꯀꯦꯛ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯕ, ꯀꯦꯛ ꯌꯥꯝ ꯑꯍꯥꯎꯕ ꯑꯃꯁꯨ ꯒꯤꯐ ꯄꯤꯕꯤꯔꯛꯑꯦ꯫ ꯑꯗꯣ ꯊꯦꯡ ꯌꯨ ꯁꯣ ꯃꯆ꯫ ꯑꯗꯣ ꯑꯩ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯕꯔꯊꯗꯦꯗ ꯋꯤꯁ ꯄꯤꯕꯤꯔꯛꯄ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯊꯦꯡ ꯌꯨ ꯁꯣ ꯃꯆ꯫ ꯑꯩ ꯇꯨꯡꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯄꯤꯕꯤꯔꯛꯄ ꯋꯤꯁꯇꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯄ, ꯑꯗꯒꯤꯗꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯥꯎꯈꯠꯄ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯣꯏꯖꯒꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯨꯒ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯏꯔꯥꯡ ꯀꯩꯀꯥꯁꯨ ꯈꯔ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤꯅꯀꯣ, ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ, ꯁꯤꯆꯨꯋꯦꯁꯟꯁꯦ ꯀꯩꯁꯨ ꯁ꯭ꯇꯦꯕꯜ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯂꯩꯕꯤꯌꯣ꯫ ꯑꯗꯒꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯐꯅꯀꯣ, ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯐꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯑꯅꯥ ꯑꯌꯦꯛ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ thank you so much everyone for watching, and thank you everyone for wishing me on my birthday also. So see you guys back in another vlog. Bye bye.